Hello, ripengrang, dal·e ian Turaona i·ba, ian 11 12na M Tab on·gipako ra·na i·ba, ra·manjok da·o ia Tab ia dakgipa. Namkalgenkon company de ian brand de Indian brand Lava company ni ong·a. Ian da·o 11 12rang man·a, ra·jok chinga. Ianga ge·sa mesokengtenga. Gario bang·e gatjok. Ado mesokatgen gariniko. Tab ra·on·gatna man·jok. Turachiko ra·bakbako. Ian gimik man·ba 169. Ia gimikan Tab. M Tab Lava company. Hai rangbo.